Hadi, di pe̱tsꞌa ꞌbu̱ nꞌar mhödi. Hadi, gi tsa̱ya̱wi xiñho, gi jaju̱ ar möte gi te̱nki. Nabꞌu̱kwa, ge di pe̱tsꞌje ya tsi ntxꞌulingo̱. Te̱ngar bu̱i wa hinꞌö? Nuga hindi tsa̱ ga ngar bu̱i. Ar sa̱, di pe̱tsꞌje wa gi tsiwi nöꞌö xi hoka nöꞌö ra nthokme. Ai, hina, hina. Thoga poka ha xi ntsu̱ki xiñho wa hina. Hoger huöpe ár sa̱. Ai, hinꞌö, ar hwö raku̱ gar nxoki, gi bentho mu̱i. Tema ꞌna gi pe̱tsꞌi? Hö, hö, ya da beni. Ge di pe̱tsꞌje ya nthöntsꞌdo̱ni, di pe̱tsꞌje xi na ngu, di pe̱tsꞌje ya nthöntsꞌdo̱ni xi na ngu ne na. Hinꞌö, gi hoga poka, ha xi ntsu̱ki xiñho wa hinꞌö. Nuꞌye, hyanmhö nꞌar ñhuni. Ke ga kwani xiñho. Nöꞌö ar hñuni, xi dö xi na ñho ne nthönsu̱. Ya de Julián, thöntsꞌö ar ge̱xu̱. Wa hinꞌö? Ite̱bi xi ar yote di ge ya ge̱xu̱. Hinꞌö mi ja benga. Wa gi tsiwi ꞌra ya tꞌafi? Hö, hö, nꞌar ñhuni, xandi nuna. Te̱i ja. Ha gi ne no ki ngu nꞌar bixtꞌi. Oi, pe̱tsꞌa ar ñho. Ti muna mai gi xiku̱be. Ya da benga di pe̱tsꞌje ra, ne tsa̱ gi newi.